Numbers 10 to 100. Gindaaswinag mdaaswi biinish ngodwaak. Mdaaswi, mdaaswi. Niizhtana, niizhtana. Nsimdana, nsimdana. Niimdana, niimdana. Naanmidna, naanmidna. Ngodwaasmidna, ngodwaasmidna. Niizhwaasmidna, niizhwaasmidna. Nshwaasmidna, nshwaasmidna. Zhaangsmidna, zhaangsmidna. Ngodwaak, ngodwaak. Shi, plus. 11, mdaaswi shi bezhig. 22, niizhtana shi niizh. 33, nsimdana shi nswi. 45, niimdana shi naanan. 56, naanmidna shi ngodwaaswi. 67, ngodwaasmidna shi niizhwaaswi. 78, niizhwaasmidna shi nshwaaswi. 89, nshwaasmidna shi zhaangswi. 101, ningodwaak shi bezhig. 192, ningodwaak shi zhaangsmidna shi niizh.